तो काका, कई जमाना बदलिया हो। आपणे जमाना में तो कई नी था, हैं? मोबाइल आई गया ने कई कई सीधा घरे आइन दई जा यार। लोग मोबाइल ते मंगाड़ा लग गया है। आपणा ने पेला कतरू जावणो पड़तो पगे पगे, हैं? ने अब लोका घरे सीधे बिस्कुट ने हिस्कुट ने सब मंगाड़ रहा यार, देखो सही। अरे बोलू, थने कई नगई कोनी। लोका है नी रोटी, वणी तक की रोटी, भाजी, हगरी आई री। हाँ, मोबाइल ते यूं बटन दबाई दे, कणके करे, ने घरे आइन दई दे, ने वो पया लई जा। असु साली रू है, हाँ। अरे वो कालू रो सोरो देख्यो कि नी देख्यो? वो असतर ज कर रो, हाँ। कई बी सीज मंगाड़े, कापी ने किताब ने खावा पीवा री सीज, सींतरा नींतरा सब आई रहा यार। ने का एक आपणो जमानो थो, आटो पिसाड़ा ने जाता तो माथे पोटू लई ने 2-3 कोस जाणू पड़तू, ने फेर पगे पगे जाणू पड़तू, ने माथू बरतू उन्ना उन्ना आटा थी, तो खांकरा रा पत्ता माथा पर मेली ने लाता। का कतरू दुख देख्यो आपणा ने। अरे अबे कण जमाना चेंज हो गया रे। पेला तो मोटरसाइकिल ने साइकिल ने कई नी थी, सब पगे पगे ने गाड़ी बल्या वराता, गाड़ी बल्या जाती। ने अबे तो कई है के अईं 5 मिनट, हाँ, वरात निकरी गई है ने, मैं तैयार राखे, सावकार अतरे वरात चल जा। कणके आंगरा फेरे मोबाइल में हर चीज आई जा यार। वो काले भी एक बड़ो पोटलो लई ने आई तू सोरू मोटरसाइकिल पे मेली ने, ने पूछी रू तू के वो कड़ी रा घर है, क्यां है, पूछी पूछी ने घर आने दई जा यार। देखो सही का जमाना आई गया है। अरे बोलिया, अबार तो है नी, बीड़िया ने माचिस ने सब घरे बैठा बैठा आपणे घरे आइन दई जा। हाँ, लोग घरे आइन दई जा, असु साली गियु है लोग, कई? क्यों भाई साहब, ये कालू का घर किधर है? कालू का घर? हाँ, पार्सल है उनका। अरे हाँ, यहाँ ते आगे जाओ ना, आगे देख थंबो आवेगा। थंबा ते आगे थोड़ोक आगे जाओगा तो एक दुकान कने, वणीज मेरे ओटलो है। दोरो दोरो ओटलो है, वां है घर, वां जाने पूछ लीजो, है नी? आंजी आगे जाओ, मल जागा, वांज घरेज मलेगा वो। का दादा, कई लाया अणी में? ए, कतरीक सीजा माई जा अणी में, घणो बड़ो जोनो लाया नी। अरे, हमको नहीं पता रहती। हाँ, हमको कुछ नहीं पता रहती अंदर क्या है। फेर मंगाड़ियो है कणके का? हैं? आयो है पोटलू लेने। फेर जाई रो पूछी रो थे, कणके मंगाड़ियो यार होनी। हे आवी रो देख मोबाइल सलाड़तो सलाड़तो, हे आवी रो देख पूछा वणे कई मंगाड़ियो। अरे, मैं मंगाड़ियो, पार्सल मंगाड़ियो यार, टी शर्ट मंगाड़ियो तो, थोड़ो कई बड़ो आई गयो मारे। तो थारे सही जे तो ले ले तू। तो मने पैसा दे जे, है ने? मूं दूसरो मंगा लूंगा यार, थोड़ो बड़ो आई गयो यार, साइज सही कोनी, ने फिर मूं रिटर्न करूँ। का रे, कई मंगाड़े तू, रोज हन देवन आवे, कई कई मंगाड़ रो तू यार? अरे, दिवाली रे कपड़ा मंगाड़ रो हूँ, अबार कई सस्ता मिल रहा सब ऑनलाइन। हाँ, तो दे दे, पेरा कर लो, न्यू कई है, बाजार लावा महंगा पड़े फिर, कई? तो का रे, हर चीज मिल जाए अड़ी मोबाइल पे? अरे, जो बाजार में मले, वह मले सब सामान। हाँ, हाँ, आपणा ने साबुन, ने बट्टिया, ने सिंतरा, ने सिंतरी, जो मंगाड़ो वो, आपने जो जरूरत पड़े, वो मले। हाँ? हाँ, आप दोई रे मंगाड़नी के, कई सीज मंगाड़ो मने को, अबार मंगाड़ दूँ, 2-4 दिन में आई जाएगा। नी दादा, कई नी साइजे मारे तो, कई नी मंगाड़नू। लो, मु थाक दोई रो फोटो खेसू, हाँ, थाक दोई रो फोटो खेसी ने लगाऊंगा, स्टेटस बनाऊंगा। अरे रेंदे रे दादा, वण दन खेंस्यू तू कणकई, मारे तो बाल कर दा माथा पे, ने सिंतरा बदली दा, ने मने तो कणकई वणाई दो थे तो का रे, नी, मारे तो मत खेंस। अरे नी, नी करूँ यार, नी वणाऊँ, ऐसा थोड़ी करूँ। का रे, अड़े में सिंतरा नीतरा सब चेंज हो जा। अरे मोटा ने नाना सोरा वणाई दे ने, नाना सोरा ने मोटा वणाई दे ने, अरे मलक साली गयो, आपणा ने हुदी नी पड़े। ए कारू, थाने ज होदी रो तो रे मु, का रे, मारे दवा मंगाड़ी कि नी मंगाड़ी? धांसी री, तू कह रो के ऑनलाइन दवा मांगी, मोबाइल ते मंगाड़ दूं, मंगाड़ दूं, कदी आई कि नी आई? अरे गोरी लीधी ने वन ते फरक ही नी पड़्यो, आखी रात धांसी हुई। मैं कीधु दवा मंगाड़ लूं, ताड़ी कीधु वो मंगाड़ दूं। अरे दवा तो मंगाड़ दी मैं, पर दवा जगह के माथा में परो शैम्पू आई। शैम्पू आई गयो रे माथा में परो दवा जगह। अच्छा बे, तो शैम्पू ने के पिया के? वाह, माथा में पलो, धांसी ने जुआ मर जागा। वाह, नी तो मैं अब जाऊंगा, मार्केट में जाऊंगा तो ले आऊंगा वहां ते शीशी, है ने? ये तो अबे आवेगा, 5-6 दिन लागे। वाह, याद राखी ने मंगाड़ दीजे। मारे भिंडा री साग खानी, मारे भिंडा मंगाड़ दे कोनी ऑनलाइन। हैं, वी के हाथोहाथ थोड़ी आवे, सब मल जा, पर टाइम लागे, 5-6 दिन रो टाइम लागेगा। 5-6 दिन में अबार तेल मेलो, 5-6 दिन बाद आई ने आई जाएगा भिंडी, है नी? हाँ?